Ապուշի մէկը պիտի ըլլաս, եթէ չհասկնաս, որ Ամերիկայի Միացեալ Նահանգները հայկական է։ Բարի լոյս։ Նոյնիսկ եկեղեցին կը պարտադրէ պայմանագիր ստորագրէք, որ ձեր հարսանիքին օրը ապահովէք։ Իսկ դուք ինչո՞ւ չէք ստորագրեր ձեր ամուսնութեան պայմանագիրը, որ ձեր կեանքը ապահովէք։ Call Der Parseghian Law Group, 323-937-2727. Այսօր կէսօրին Գլենդէլի Community College-ի հայկական աշակերտներու խմբակցութեան գացի խօսեցայ եւ շատ հաճելի ժամանակ անցուցի։ Ըսի պարզապէս տեղեակ պահեմ, որ երիտասարդութիւնը հետաքրքրականօրէն աւելի հետեւում է ինձի կարծես, քան ինչ որ ես կը կարծէի։ Բայց իհարկէ, նոյնիսկ այդտեղ 51%-ը ուշիմ էր, 49%-ը, չէ, ներողութիւն, 49%-ը ուշիմ էր, 51%-ը ուշիմ չէր։ Այսինքն, միշտ այդ թիւերը ամէն տեղ գալու։ Եկէք հիմա Աստուծոյ կամքով միանանք իրարու եւ այսօրուայ նիւթս ձեզի փոխանցեմ։ Այսօր կը մտածէի, որ Հարաւային Քալիֆորնիայի մէջ երեք հատ հայկական գրախանութներ գոյութիւն ունին։ Այսինքն, ուրտեղ հոգիի եւ ուղեղի եւ մշակոյթի սնունդ ենք ստանում։ Դիմացը, Հարաւային Քալիֆորնիայի մէջը, մօտաւորապէս 300-է աւելի, որուն մեծամասնութիւնը Գլենդէլ, Բըրբենքի մէջն է, նպարատուներ ունինք, այսինքն ճաշ հասցնելու, ճաշ թխելու հաստատութիւններ։ Բա ի՞նչ տեսակի ազգ ենք մենք, մտաւորական կամ որեելած բաներու ազգ ենք։ Այսինքն, սնունդի երեւեն, ճաշի, եւ ամենահետաքրքրականը գիտէք ո՞ւր է, որ այսօր երկրագունդի վրայ հպարտութեամբ չենք կրնայ ասել, որ ո՛ր մէկն է հայկական ճաշատեսակը։ Բայց 300-է աւելի նպարատուններ գոյութիւն ունին Հարաւային Քալիֆորնիայի մէջ, որուն վրան գրուած է հայկական սուպերմարկետ, հայկական մարկետ, գիտէք, այս մարկետ բառը մենք շատ ենք սիրում։ Միւս կողմէն միայն երեք հատ գրախանութ, որը ընդհանրապէս ցերեկով, այսինքն օրուայ ընթացքին, այդ 10 ժամուայ կամ 12 ժամուայ բաց եղած ժամանակը չորսէն հինգ յաճախորդ կը մտնայ։ Իսկ մնացած 300-է աւելի նպարատուներու մէջ օրը կրնամ ըսել, որ թերեւս որոշ տեղեր 50, որոշ տեղեր մի քանի հարիւր հայեր ներս կը մտնան։ Եւ յետոյ մենք մեզի ասում ենք, աշխարհի ամենախելացի ժողովուրդն ենք, աշխարհի ամենաճաշ սիրող ժողովուրդն ենք։ Եւ մենք, իբր զարգացած, միայն թէ ճաշի տուեալներով, վերջ ի վերջոյ առեւտուր է ամէն ինչ, չէ՞, հիմա Արթուրը կը հեռաձայնէ, առեւտուրը։ Եթէ երեք հատ գրախանութ ունես, ուրտեղ քո լեզուի, քո մշակոյթի տարբեր տուեալները քեզի պիտի վաճառեն, որ դուն հայ եմ ես, հայ եմ ես, Քաջ Վարդանի թոռն եմ ես, միայն դա չորս բառերը երեխայիդ սորվեցնես, ամօթ է մեզի։ Ինչ որ է, հիմա մենք առեւտրական ծանուցումները պիտի եթանք, այո, հիմա շուտ պիտի եթանք, քանի կը շատնան կոր առեւտրական ծանուցումները, քանի որ կը դիտէք կոր դուք, նոյնիսկ ձեր զաւակներուն ըսէք, որ իրենց առեւտրական ծանուցումները հոս տրամադրեն։ Առեւտրական ծանուցումները պիտի եթանք, մինչ այդ, այդ մէկուկէս րոպէի մէջը, 2 րոպէի մէջը, սկսեցէք զանգահարել եւ ինձ ըսէք, մենք խելացի ազգ ենք կամ մենք ճաշի ազգ ենք։ Եղա՞ւ, առեւտրական ծանուցումներ։ Մենք 20 տարեկան ենք։ Այս տարիների ընթացքում մենք կառուցել ենք 476 կիլոմետր ճանապարհ, 517 կիլոմետր ջրագիծ, 334 դպրոց եւ մանկապարտեզ, 427 բնակարան եւ առանձնատուն, 70 առողջապահական հաստատություն, եւ սա դեռ ամենը չէ։ Այս բոլոր ծրագրերը իրականացվեցին քո շնորհիվ, հայ ժողովուրդ։ 20 տարի է մենք միասին ենք եւ դեռեւս շատ անելիքներ ունենք։ Մեր անունն է Հայաստան համահայկական հիմնադրամ։ Մասնակցեք Հայաստան համահայկական հիմնադրամի հեռուստամարաթոն 2012-ին, նոյեմբերի 22-ին, առավոտյան ժամը 8-ից Լոս Անջելեսի բոլոր հայկական հեռուստաալիքներով։ Ուս ուսի տանք, սարեր շուռ կտանք։ Հայաստան համահայկական հիմնադրամ։ Հեռուստամարաթոնի լոսանջելեսյան գործընկեր՝ Մասիս Քեբաբ։ Բիբլոս, իրական լիբանանեան խոհանոց Վեստվուդում, վերադարձ 80-ականներին հանրայայտ խոհարար Ադելի միջոցով, բոլորովին նոր լիբանանեան տնօրինութիւն։ Բիբլոս ռեստորանը պատրաստ է բարձր մակարդակով ապահովել ձեր ցանկացած առիթը։ Կենդանի երաժշտութիւն ամէն հինգշաբթի, ուրբաթ եւ շաբաթ օրերը։ Belly Dance Show ուրբաթ եւ շաբաթ, Hrach and Dreams Band ուրբաթ եւ շաբաթ, անզուգական լիբանանեան երաժշտութեան կատարող Ռաադ հինգշաբթի, ուրբաթ եւ շաբաթ։ Բիբլոս, անմոռանալի լիբանանեան պահեր։ Եւ այսպէսով, սիրելիներ, ինչպէս որ տեսաք, thearmenian.com, գացէք այդտեղէն գիրքեր գնեցէք այս նոր տարուայ նուէրներ տալու համար, մեծ պարտք ունիմ տպարանին, մինչեւ որ այդ պարտքս չգոցեմ, Հայաստան պիտի չերթամ։ Ուրեմն, ոչ այլ որ շուտ այդ գիրքերէն կ'առնէք, եւ յատուկ զեղչեր դրած եմ մեծ քանակներու վրայ, նոյնիսկ հինգէն աւելի որ առնէք, զեղչ կայ այդտեղ։ Արէք thearmenian.com, որ ես դրամները առնեմ, ձեր դրամները առնեմ, տպարանին տամ, եւ յետոյ ես ձգեմ Հայաստան երթամ, որ նստիմ ուսումնասիրութիւններս, որ գալ տարի ձեր դրամներով Եւրոպան եւ Հարաւային Ամերիկան պտտիմ։ Ուրեմն, սիրելիներ, երեք հայկական գրախանութներ Հարաւային Ամերիկայի մէջ, իմիջիայլոց ձեզի ասեմ, որ 323 հեռախօսահամարին զանգահարեցէք, ներսը 818-ը կը զանգահարէ, բայց 818-ը հոս չի հասնիր։ Աստուծոյ կամքով հիմա միայն 323-ն է, որ հոս կու հասնի։ Երեք հատ հայկական գրախանութ Հարաւային Քալիֆորնիայի մէջ, բայց 300-է աւելի հայկական նպարատուն։ Արդեօք մենք խելացի ազգ ենք, կամ պարզապէս ուր հաց կայ, հոն կաց կայ եւ կացին կայ, այդ տեսակի ազգ ենք։ Բարի լոյս։ Ալօ։ Այո, բարեւ։ Բարեւ ձեզ։ Բարեւ ձեզ։ Ձեր կարծիքը։ Օքեյ, ես մի հատ բան էի ուզում ասեի էս առիթով, որ թեման բարձրացրեցիք, որ մարդիկ, հայերը ասելով, հիմա ավելի շատ ուտելիքի հետեւից են էթում, թե կարդալու, ասենք, գրասեր են, թե ինչ։ Ինձ թվում է, որ այն մարդը, որ միշտ էլ գրասեր ա եղել, գրասեր էլ կմնա։ Այն մարդը, որ ուտելիք սիրող ա, ինչքան էլ դաս ուզենաք տաք այդ մարդուն, էդ մեկ ա չի ընդունի։ Այո, բայց նայեցէք, իմ հարցումս մի ուրիշ կարեւոր կէտ մը ունի։ Ասում եմ, արդեօք կարելի է մեր ազգին ասենք, որ մենք խելացի եւ զարգանալ ուզող ազգ ենք։ Այո, մի մասը կայ, որ այդպէս է։ Այսինքն, 400,000 հայերը երեք հատ գրախանութով բաւարարուած են, որուն օրական երեքէն չորս հոգի եմ, այո, շատ ճիշտ բան էք ասում։ Միւս կողմէն 300-է աւելի նպարատուն կայ, որ նոյնիսկ նպարատուններ կան, օրական 100 հոգի ներս կը մտնայ։ Այո, ես համաձայն եմ ձեր հետ։ Այսինքն, հայի հետաքրքրությունը ստամոքսն է եւ ոչ թե ուղեղը։ Այո, մեծամասամբ, ցավոք սրտի, մեծամասամբ դրանք են։ Ես ցավում եմ, որ օտարների մոտ էլ ներկայանում են այդ մարդիկ։ Եվ օտարները կարծիք են կազմում մեր մասին, որ մենք մենակ, շատ կներեք, տաշի տուշի համար ենք։ Այո, լավ, մաքուր եւ հայերով այդ հարսանիքները, որ այդպես ճոխ-ճոխ անում են, անիմաստ, անիմաստ։ Վերջը մենք ցեղասպանություն տեսած ազգ ենք։ Հա, ցեղասպանություն տեսած ազգը սենց պիտի չելներ։ Այո։ Ցեղասպանություն տեսած ազգը այնքան արդեն հավաքված ելներ, այն Էմինի նման, որ ասում է, այնքան մեզ սեղմեցին, որ ադամանդ դառանք, այո, պետք է իրոք ադամանդ դառնային, բայց ցավոք սրտի դառել ենք այն ածուխ ենք։ կեղծ, կեղծ ադամանդը, Չէ, չէ, նույնիսկ հոտ չենք հասած, դեռ ածուխի վիճակ մնացած ենք։ Եղավ, շատ, շատ շնորհակալություն։ Ինչը չեմ սիրում։ Ինչը։ Ինչը չեմ սիրում, որ շատ են ավելորդ ճոռացնում հայերին, ասում են, «Օ, հայերը էս են, հայերը էն են», բայց իրականության մեջ այդ իսկական այն հայերը, որ ինչ որ կան, շատ քիչ տոկոսն ա կազմում։ Եղավ, շատ, շատ շնորհակալություն։ Շնորհակալություն։ Ուրեմն, սիրելիներ, գիտեք, ասիկա բազմիցս ըսած եմ, նորեն կ'ըսեմ, միայն Գլենդելի հարսանյաց սրահներու ուրբաթ, շաբաթ, կիրակի օրվա ճաշը, որ աղբի մեջ կը թափվի, մեղա, մեղա, մեղա։ Գիտեք, պզտիկ էինք նե մեզի կը պարտադրեին, Աստված կը պատժի, եթե պնակը չվերջացնես, ճաշը աղբի մեջ չերթար, ամեն մեկդ անցած եք այդտեղ։ Բայց հիմա հարսանեաց սրահներու ուրբաթ, շաբաթ, կիրակի օրուան թափուած ճաշը Հարաւային Կալիֆորնիայի բոլոր անտունիներուն կրնանք կերակրել։ Եւ ասենք որ մենք ցեղասպանութիւն տեսած ազգ ենք, մեր տատիկները քաղցած անօթի մահացած են, եւ ինչպես որ գիտեք, Արշիլ Գորքիի, աշխարհի ամենակարեւոր հայերից մեկը, իր մայրը անօթի մահացած է, եւ ինքը այդ իրավիճակի մեջ գտնուած է, մենք չենք ուզում որեւէ մէկ մարդ Ամերիկայի մեջ անօթի մնայ։ Ուրեմն ուր որ ենք, բայց մեզի ինչ այդ օտարները, մենք ենք, հարգեցեք մեզի, մենք ցեղասպանութիւն ունեցած հարց ենք։ Երեք հատ գրախանութ ունենք, Ապրիլ, Սարդարապատ եւ Բերջ, եւ նայեցեք, Կալիֆորնիա, Ուաշինկտոն, Նևադա, Արիզոնա, ուրիշ միջնահանգները երթանք, մինչեւ Թեքսաս, մինչեւ ուրիշ տեղեր չկա։ Հաջորդ գրախանութը կրնաք գտնալ Նիու Յորքի մեջ։ Այդտեղի առաջնորդարաններու, երկու առաջնորդարանի գրախանութներն, իսկ այդտեղ երբեք չեն ուզում հայերեն կարդան։ 1,5 միլիոն ժողովուրդ կապրի Ամերիկայի մեջ, հպարտությամբ կ'ըսենք այդ թիվը, 1 միլիոն է, բայց 1,5 միլիոն, ասենք, երեք գրախանութ ունին։ Օ, ինչ, like, մենք երբ որ կայինք, երբ որ մենք մշակույթ ունեինք, աշխարհը չուներ, իսկ այսօր մենք պարզապես համեղ պերաշկին, համեղ սալատ ռուսը, համեղ բիֆ ստրոգանովը, համեղ սուշիներն ենք պատրաստում, խորովածը ի միջի այլոց լինում է։ Ձեր կարծիքը, ճաշի ժողովուրդ ենք կամ ուղեղի։ Բարի լույս։ Բարև ձեզ, պարոն Փարթամեան։ Բարև։ Ես ուզում էի ասեմ, որ այս խնդիրը իրեք հատ պատճառ ունի։ Առաջին պատճառը, որ երեխաները չեն հետաքրքրում իրանց մշակույթի մեջ։ Երկրորդը, որ այո, շատ հայեր կան, բայց շատ քիչ, մոտ մի 100 հազար հայեր կան, չէ՞, հարավային Կալիֆոռնիայի մեջ։ 300-ից 400 ասե։ Ինչ է։ Այո։ Ինչ է։ 300-ից 400 հազարը միայն հարաւային Կալիֆոռնիայի մեջ կապրին։ Ահա, բայց որ ինչը գրասենյակներ չկան, չի նշանակում, որ հայերը մշակույթի մեջ չեն հետաքրքրված։ Ուրտեղ են գտնում իրենց սնունդը մշակույթի։ Ինչ։ Իրենց մշակույթի սնունդը ուրտեղից են ստանում։ Այ, դե, մենակ անհրաժեշտ չի, որ պիտի գրասենյակ գնաս, որ ձեր մշակույթը սիրեք։ Կարող եք, այո, կարող ես։ Կարող եք հայկական դպրոց գնալ, կարող եք այլ ձեր Հայկական դպրոցը թքած է հայկական մշակույթի վրա։ Նրանք միայն թե Վարդան Մամիկոնյան են բացատրում, կրօնական տվեալներ են տալիս, իսկ մշակույթի համար կարեւոր չէ։ Ուզես եկուր մտիկ ըրէ, ուզես մտիկ մի ըներ, քանի որ իրենց համար կարեւորը Կալիֆոռնիա նահանգի ուսուցչական խորհուրդի եւ կրթության չափանիշներն են։ Հայկական դպրոցին պատճառը, որ, Այո։ Այո, դուք հիմա համեմատում եք, որ երեք հատ գրասենյակներ կան, բայց 300 հատ, ասենք թե խանութներ, ուտելիքի խանութներ, չէ՞։ Այո։ Բայց ոնց որ ասում եք, ավելի շատ տներ կան, քան թե գրասենյակ, ինչ կապ ունի ուտելիքի խանութը գրասենյակի հետ։ Շատ մեծ տարբերություն կա։ Այդ ազգը, որ մշակույթ կը սիրէ, կարդալ կը սիրէ, գրախանութ կը հաճախէ։ Barnes and Noble-ը քեզի հայերեն գիրք պիտի չի տայ, հայկական գրախանութ է։ Հայկական գրքեր։ Միայն հայկական Նոր գրքերը հայերենում են, ոչ, անգլերենում են։ Ուրեմն ավելի վատ, փճացած ազգ ենք։ Եղավ, շատ շատ շնորհակալություն։ Եթե փճացած ազգ ենք, ինչու եք դուք ձեր գրքը անգլերենում գրեք, ոչ թե հայերենում։ Քանի որ հայերենովը որ գրեցի, մեկը չի գնեց, ստիպված անգլերենով եմ անում։ Ես առաջինը կլինեի գնեի գիրքը։ Կա, այո, մեկ գիրքը կա հայերենով։ Եղավ, շնորհակալություն։ Հա, շնորհակալ եմ։ Շնորհակալություն։ Ուրեմն, սիրելիներ, եկեք այրած սրտի մխտանքով չի խոսենք, ինձանից ավելի շատ հայկական եւ հայություն սիրող մարդ կարծեմ չի կա աշխարհի վրա, քանի որ ես ճշմարտությունն եմ ասում։ Վերքին տեղը այսինքն ցույց եմ տալիս։ Ձեզ մեջ շատերը սիրում եք հայկական մշակույթը, բայց չեք ուզում անդրադառնալ։ Եկեք առեւտրական ծանուցումները երթանք, ուրտեղ որ Աստուծո կամքով այդ մեկական դոլարները պիտի շատանան, եւ ես ձեր դրամով պիտի գնամ Եվրոպան եւ Միջին Արեւելքը վավերագրել։ Բարի լույս։ Ավելի քան 10 տարիներ NLE Systems-ը իր բարձրորակ ծառայություններն է առաջարկում PC-ի բոլոր սիրահարներին Glendale-ում, Burbank-ում և San Fernando հովտում։ Ընկերության մասնագետները պատրաստ են վաճառել, ախտորոշել, խորհրդակցել և վերանորոգել համակարգիչները անհատների և բիզնեսների համար։ NLE Systems-ը առաջարկում է ծառայությունների ամբողջական փաթեթներ, ներառյալ անվճար սոֆթվերների ախտորոշումներ։ Ի վերջո, համակարգիչը պետք է օգնի ձեզ, այլ ոչ թե անհանգստություն պատճառի։ Syrian Armenian Relief Fund, in association with Artists for Kids, present Hye Aid Benefit Concert to help the Armenian community in Syria, featuring Serj Tankian, Ruben Hakhverdian, Arto Tunçboyacıyan, Lilit Pipoyan, Viken Tarpinian, Armen Movsisyan, Element Band, The Dirty Diamond, Sebu Simonian, Visa, and more. At the Pasadena Civic Auditorium, Sunday, November 11th, 7 p.m. Support the Mother Diaspora community. Be there. Ուրեմն, սիրելիներ, այսօրվա իմ նիւթս այն է, որ Հարաւային Կալիֆորնիայի մէջ կայ երեք գրախանութներ, իսկ Հարաւային Կալիֆորնիայի մէջ կայ 300-է աւելի հայկական նպարատուններ։ Այսինքն, քանի որ Ամերիկայի ժողովուրդը, Հարաւային Կալիֆորնիայի 11 միլիոն ժողովուրդը, որ իր նպարատունները ունի, մեզի չի բաւարարեր, նրա համար պէտք է անպայման հայկական նպարատուն ունենանք, քանի որ մենք կանք եւ մեր մշակոյթը պիտի մնայ։ Միաժամանակ Հարաւային Կալիֆորնիայի մէջի գրախանութները մեզի բաւարար չեն, քանի որեւէ մեկը հայկական գիրքեր չունեն, ստիպուած հայկական գրախանութներ պէտք է ունենանք։ Եւ ահաւասիկ, երեք հատ գրախանութ ունենք, 300-է աւելի նպարատուն ունենք։ Եւ հետո մենք մեզի կոչում ենք, մենք երբ որ մշակոյթ ունեինք, իհարկե, մենք երբ որ խորովածը, գիտեք, կրակի վրա առաջին անգամ կրակը հայ մեկը ստեղծած էր, ձեռքը պէտք է խառներ այդ կրակի մեջ, գիտնար ինչ էր, հազիւ մատը մեջը դրած էր այսպես, այրած եւ վայրկենական, «Ահ, ինչ համով է», ըսած է, եւ ատկէ մինչեւ այսօր մենք դեռ միայն թե խորոված ենք ուտում, նոյնիսկ չենք բարելաւուած, բայց գրականութեան մեջ ունեցեր ենք մարդիկ, ունեցեր ենք, այսօր ատիկա ալ չունենք։ Հայկական վարժարաններ, նոր տարին կու գայ, նորեն իմ մաղթանքս պիտի ըլլայ, որ հայկական վարժարանները փակուին, քանի որ իրենց առաքելութեան մեջ արդեն չեն հաջողած, քանի որ հայ գրող չեն ստեղծած։ Այո, Ամերիկայի մեջ ինչ պետք է չունենք հայ գրող։ Վերջիվերջոյ 1.5 միլիոն հայ կա, եթե հայ գրող մը ըլլայ, երիտասարդ մը հայերեն գիրք մը գրէ, վէպ մը, պատմությունների պզտիկ հավաքածոներ, կենցաղային ստեղծագործական հոգեկան իրավիճակներ ներկայացնէ, 1.5 միլիոնին 10 տոկոսը, 150,000 տպաքանակ պէտք է վաճառուի։ Եւ մարդիկ հպարտությամբ ասում են, «Մեր գիրքը, հայերեն գիրքը 1000 տպաքանակով»։ Իհարկե, Հայաստանի մեջ ալ նոյն էշությունն է, ոչ մի տարբերություն չունի, ատեղ երկու միլիոն մարդ կ'ապրի, նոյնիսկ հոտ ալ 500-էն 1000 օրինակ կը տպեն։ Ուրեմն, երեք նպարատուն եւ եթե 300 գրատուն ըլլար, մենք զարգացած ազգ կ'ըլլայինք, բայց քանի որ 300 նպարատուն կայ եւ երեք գրատուն կայ, մենք ոչ զարգացած ազգ ենք։ Բարի լոյս։ Բարի լոյս, Ստեփան, ինչպե՞ս ես։ Ես լաւ, դուք ինչպե՞ս եք։ Ստեփան, ես չեմ ընդունում, որ ասում ես, ինչու գրատանները նպարատաններից ավելի քիչ են։ Բացատրե։ It's called the basic human need. Դու ուրտեղ որ գնաս, նպարատանները գրատաններից ավելի շատ են։ Show me somewhere, որ իրա գրատանները նպարատաններից ավելի շատ են։ Սիրելիս, մենք պետքութիւն չունենք մրցենք որեւէ մեկուն հետը։ Մենք մեզի ենք, ես եւ դուն, Գլենդել ես, Բրբենք, ուր որ ես նէ։ Մենք մեզի ենք նստած խոսում, չէ՞։ Աշխարհի վրա ինչ ուզէ նէ թող ըլլայ, նուազագոյնը Barnes and Noble մը կայ, չորս հարկանի, գիրքերու ճոխութիւն, աշխարհի տարբեր տուեալներ, եւ մարդիկ մտնում են գիրք են կարդում, բեսթսելերներու ցուցակներ կայ, անգլերէնով։ Մենք հայկական գիրքի բեսթսելեր հասկացողութիւն չենք գիտեր։ Բայց Ստեփան, մի բան քեզ ասեմ, եթե դու հինգ օր սոված մնաս, վեցերորդ օր չես ասի, «Գիրք տվեք կարդամ», կասես, «Հաց տվեք ուտեմ»։ Կրնաս պզտիկ կտոր հաց մըն ալ ուտել։ Բայց, չէ, բարի լույսի հետ կապ չունի ատեղ։ Բայց նայե, 5 օր եթե դուն մշակութային տվյալ չունենաս, դուն կարող ես 50 տարի մերկ, տկլոր, սառած, թողերու մեջ մարդ ապրես։ Ստեփան ջան։ Այո։ Երկրորդ դարում, տանք որ ասում ես, it doesn't make any sense. Խնդրեմ, 21-րդ դարուն, երբ որ այսօր Ամերիկայի մեջ ասում են «Armenians are» եւ սկսում են՝ «thieves», «Armenians are» եւ ուրիշ բառեր, նույնիսկ պոռնիկներ են ասում հայերի մասին, քանի շատ պոռնիկներ կա, աշխատում են։ Այն ժամանակ այդ կերածդ իմաստ չունի քեզի, բայց եթե նրանք զարգացած ըլլային, կարդացած ըլլային, իմանային, թե ով են, ինչ են, ինչ կանեն, ոչ գողությունը կ'անեին, ոչ պոռնիկությունը կ'անեին, ոչ ալ կառավարության կը խաբեին։ Ուրեմն, 21-րդ դարուն անհրաժեշտ է մարդու գրադարանի եւ հայերեն գիրքի կարդալու կարողությունը։ Շնորհակալություն, բարի լույս։ Սեներ, տեսաք, մարդիկ կան համաձայն չեն իմ հետս, բայց եթե կարողացա բացատրել ձեզի, իհարկե, նեղվեցաք, հայ պոռնիկներ ինչպես կրնան ըլլալ։ Բայց կա, հոս Գլենդելի մեջ նա լեցուն կա։ Ամոթ է, ատոր մասին մի խոսիր։ Խնդրեմ, ես չեմ խոսիր։ Բայց երբ որ ձերբակալվում են եւ ոստիկանատան մեջ այդ տվյալները կա, երբ որ գիրք մը հրատարակեմ այդ ամեն տվյալներով, այդ ժամանակ ամոթ է, կ'ըսեք։ Բարի լույս։ Բարի լույս, Ստեփան, ինչպե՞ս ես։ Ես լավ եմ, դուք ինչպե՞ս եք։ Լավ, ուրեմն, այսպես ասացված կա, որ ասում ա։ Այո։ Ատի ազգերը ապրում, ուտում են ապրելու համար, իսկ տգետ ազգերը ապրում են ուտելու համար։ Լավ է, պետք է մենք այս զարգացած եւ ոչ զարգացածներու ցուցակ մը պատրաստենք այս տվյալներով։ Ես միշտ ասում եմ, չէ՞, տգետ ազգի համար ազատությունը դժբախտություն է, զարգացած ազգի համար ազատությունը պարգեւ է։ Ահավասիկ, դու մեկ հատ նոր բան մը ստեղծեցիր։ Տգետ ազգի համար գիրքը ի՞նչ է։ Չէ, տգետ ազգը ուտում է, կարդում է ուտելու համար։ Չէ։ Նորից ասե։ Հա, զարգացած ազգերը, հասկացող ազգերը։ Այո։ Ուտում են ապրելու համար։ Այո։ Այնքան ուտում են, որ ապրեն։ Այո։ Իսկ տգետ ազգերը ապրում են ուտելու համար։ Իհարկե, շատ չի դա։ Որ ուտեն։ Այո։ Այն ուտեն։ Եվ ասում են, ինչ որ կոկորդիցդ իջավ, դա է մնալու։ Բաղնիքի մեջ։ Այո։ Շնորհակալություն։ Շնորհակալություն։ Բարի լույս։ Սեներ, մի զայրանաք, ճշմարտություն է, մեր ազգի իրավիճակն է։ Բայց վերջո վերջո օրը պիտի գա, չէ՞։ Մենք միս ամեն ինչ սա բարետես ենք ապագայի համար, որ մենք իբր ազգ պիտի ներկայացնենք աշխարհի մեր առավելությունը։ Ի՞նչ է մեր առավելությունը։ Եթե 21-րդ դարուն երիտասարդ մը նոր վեպ չի գրե, ում ջիվերուն Պարույր Սևակի գրածը 100 տարի առաջ։ Հա, քանի որ Պարույր Սևակը գրած է, մենք կրնանք 500 տարի օգտագործել իրեն։ Բայց Պարույր Սևակի գրած ժամանակը կենցաղը տարբեր չափանիշներ ուներ։ Այսօր կենցաղը տարբեր չափանիշներ ունի եւ պետք է ստեղծագործենք։ Եւ այդ ազգը, որ չի կրնա նոր մշակույթը ստեղծագործե, անպայման ոչ թե կմեռնի, այլ կսատկի, կենդանիի նման կսատկի։ Մեր մարդը կմեռնի, կենդանին կսատկի։ Մեր ազգը պիտի ունենա իր վախճանը եւ կենդանիի նման պիտի վերանա։ Բարի լույս։ Անցնինք առաջ։ Բարի լույս։ Բարի լույս։ Բարի լույս։ Եղա։ Մեկ գիծ է, հիմա հաջորդը կզանգե, իրեն առիթը կուտանք։ Բայց կհուսամ, որ կհասկանաք ինչի մասին կխոսեմ ես։ Ես չեմ եկած վիրավորելու դիտմամբ, քանի որեւէ մեկեն հաշիվ չունիմ։ Ամեն նպարատուններն ա, ես ա կարիք ունիմ։ Վերջ վերջո օրվա ընթացքին երեք անգամ բան մը պետք է ուտեմ, չէ՞։ Բայց ես օրվա ընթացքին մի 30 անգամ տարբեր բաներ եմ կարդում։ Նրա համար ինծի սիրում եք դուք, ասում եք. «Խելացի տղա է, նայեցեք, ադամանդե գլուխ ունիմ ես»։ Իսկ ճաշը որ ուտում ենք, պարզապես փորիկ մըն է, որ կմեծնա կոր, եւ Հիսուսի երկրորդ գալը այստեղեն պիտի գա, քանի որ այլևս Կույս Մարիամի պատմությունը որուն վրան պիտի քալեցնեք։ Անցնինք առաջ։ Բարի լույս։ Բարի լույս, պարոն Ստեփան։ Բարև, ինչպե՞ս եք։ Ուրեմն հարցը սրանումն է, որ դուք ասաք, որ ուրեմն չկան, որ գիրքեր գրեն, վեպեր գրեն, կամ Կամ առեւտուր ըլլա գիրքի, գրականության հետ։ Ես ճանաչում եմ մեկ հոգի, անուն չեմ տալիս, ուրեմն 15 թե 16 հատոր գիրք է գրել, հա, տարբեր բաների համար։ Ի՞նչ տարիքի մեջ է։ Ամե՞։ Ի՞նչ տարիքի մեջ է։ Տարիքի Տարիքը հիմա մոտավորապես 60 տարեկան է։ Արդեն, արդեն նայեցեք։ Վաղուց է, ներողություն, վաղուց է գիրք է գրում եւ շատ օրվա շոշափելի բանի հայերի համար է։ Բայց ես ուզում եմ այսօր տեսնեմ 30 տարեկան հայ գրողը։ 28 տարեկան։ 30 տարեկան էլ կարելի է լինել, բայց երբ որ նայում են, այս մարդը ամեն մեկ գիրքից հրատարակել է 500 հատոր, ծախվել է չորս հատոր ամեն մեկից, որտեղ աս փող բերեն, այս գործն անեն։ Եկեղեցիները հիմա դրամ ենք հավաքում Սուրիայի սարքելու համար։ Ներողություն, մի քիչ հեռու է այդ պատմությունից, որտեղ աս բերի այդ մարդը նորեն փող եւ տպի գիրք։ Եվ որ ազգը ստամոքսի փոխարեն ուղեղը կուզե զարգացնել, Ուղեղն էլ, ներողություն, զարգացնում է հեռուստատեսով եւ ինտերնետով եւ տարբեր բաներով։ Արդեն այդ է եղել գիրք։ Բայց հավատքը չկա, հայերեն գիրք գոյություն չունի ինտերնետի վրա։ Հայերեն չունի, չեն գնում, ներողություն։ Ուրեմն քանի որ մեր ազգը մեր մշակույթին վրան վաղուց է թքած։ Դու մենակ վերցնում ես, ամեն ինչ օրինակում ես քո վրա։ Չէ։ Ես ուզում գիրք կարդաս, բայց ժողովուրդը չեն կարողանում, ժամանակ չկա, արդեն առիթը չկա, 21-րդ դարի արդեն անցնում ենք։ Նե, ես շաբաթը մի քանի անգամ կինո եմ։ Ներողություն, ամերիկյան գրադարան քանի հատ կա Գլենդելում։ Գլենդելում մի մենծը կա, Barnes and Noble-ը կա, եւ հետո բզիկ-բզիկ խանութներ կան։ Չէ, շատ երկու դե մատը մեծն էլ կար ու կողքով հեր։ Քանի հատ նպարատուն կա ոչ հայկական Գլենդելում։ Օտար պատմությունը մի խառնի։ Նույնն է, եթե քիչ նպարա- Գիրք եւ ուտելիքը մի խառնի։ Չէ, Սիրելիս, եթե քիչ նպարատուն կա ոչ հայկական եւ քիչ գրատուն։ Վրա որ ուզում եք պնդեք էդի, չէ, մի խառնի։ Նպարատունը օտար պատմություն է, գիրքը օտար պատմություն։ Եղավ, եղավ։ Գիրքը տարբեր է, ուտելը տարբեր է։ Շնորհակալություն, սիրելիներ։ Ուզում եք դեբիլ, աբուշ, ուրիշ լեզուներով ասեմ, չէ, չասեմ։ Ազգ լինեք, եղեք, ինձի ինչ։ Ես վայելում եմ իմ ազգի մշակույթի տվյալները։ Եվ որ վաղը մեկ հատ նոր տուն պիտի գնեք, որտեղ ասեք ամեն մարդու՝ ափեր, ես կես միլիոն դոլար, 2 միլիոն դոլար վճարեցի իմ բնակարանը սարի, մեկ հատ եթե huevos ունեք, մաքուր հայերենով հավկիթներ ունեք, ասեք, որ ես իմ տան մեջ 100.000 դոլարի գրադարան մը ունեմ, որուն մեջը 90 տոկոսով արդի հայ գրականություն կա եւ 10 տոկոսով միջազգային գրականություն կա։ Բայց քանի որ հայը ամաչում է իր մշակույթից, ասում է՝ ես միջազգային մշակույթի նույնիսկ մի քանի տվյալներ ունիմ։ Այս մեր ազգի ճակատագիրն է, քանի որ հիմա այս րոպեին Աստուած պիտի փորձէ ինձի ձեզանից հեռացնել, քանի որ նայեցեք, ամեն անգամ որ կու գամ որ ձեզի ուղղությունը ներկայացնեմ, Աստուած կը հեռացնէ ինձի ձեզանից։ Ուրեմն, գալ անգամին եւ որ հարկաբաժին կ'առնեք, տուն կը սարքեք, լողավազանը աղուոր կը մեծցնեք եւ գեղեցիկ քարերով կը զարդարեք, նայեցեք, Աստուած գիտցաւ որ լաւ դրական բան պիտի ըսեմ, մտածեցեք 50.000էն 100.000 դոլարի հայկական գրականութեան աղուոր գեղեցիկ գրադարան մը ունենաք։ Մեր զաւակները չեն կարդար, բայց մեր զաւակները լողավազանի մեջը կը լողան։ Ուրեմն մեր ազգն ա լողավազանի եւ ճաշարանի, իհարկե, ձեր տան ճաշարանի այդ գեղեցիկ 12 աթոռանոց սեղանը շատ գեղեցիկ զարդարված, քանի որ տգետ ազգ ենք, զարգացած ազգ չենք։ Հասկացողին համար շատ-շատ բարի լույսներ, չհասկացողին համար բարին եւ լույսի մեջը շատ-շատ հեռու տեղեր։ Բարի լույս։ Եթե հոս հասած եք, արդեն ուշացած եք, մի սպասեք ձեր կտակը գրելը։ Call Der Parseghian Law Group, 323 937 2727. Ապուշի մեկը պիտի ըլլաս, եթե չհասկնաս, որ Ամերիկայի Միացյալ Նահանգները հայկական է։ Բարի լույս։